De pensâ che quella di mæ can mi l'ò sempre recoggia tutta. Sei di gran bastardi, perché no l'é giusto massâ de bestie che no an corpa. Questo chì o l'é insci, comme sei nesci. Avei capio? Sei di bastardi! Ma mi no l'ò avvelenæ. E invece sì che ti ê stæto ti, perché te dava fastidio a merda de can in gio pe-i caroggi. Anche mi son d'accòrdio che no beseugna fâli cagâ in gio. Ma aloa ti ne dæ raxon. Ò solo dito che no van fæti cagâ in gio pe-i caroggi i can, ma no ti peu çerto massâli pe questo. Ti ê segua? Ma no savemmo manco se i meuan. No semmo stæti niatri. O sò beniscimo che sei stæti viatri, brutti succidi figgi de unna gran bagascia che no sei atro. Ma se anche solo un di mæ can o vëgne toccou, mi no sò cöse ve faggo. Ma de seguo ti æ raxon. O l'é che anche fâli cagâ in gio no l'é miga giusto. Stæme ben à sentî, brutti bastardi. I can corpa i no ghe n'an, i son i padron che son di succidi e se meiteivan de negâghe drento a-a merda. Ma se toccæ anche solo un atro can, ve o zuo, ve vëgno à çercâ pe tutta Zena e ve daggo feugo! Me sa ch'a l'à raxon lê, mia trovâ unn'atra idea. Piggemmo e merde de can e ê tiemmo into moro à chi no ê recheugge.